ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOku ou fakatulou ki he ngaahi taukakapa ʻo e taukakapa ange fau ʻi he kilukilua ʻo e ʻi ai. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu heni ki he Taʻahine Pilinisesi, ka ko Lātūfuipeka, ʻa ia ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ʻoku ne meʻa heni Kenipela ni mo hono kāinga. Pea pehē foki ki he ngaahi haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, ʻa e kau taki, pea mo e Tonga kotoa pē ʻi he kolo pē ʻoku mou meʻa mai, pe te mou meʻa mai. ʻA e ngaahi mātuʻa, pea mo e ngaahi faʻē, ʻoku aʻusia ʻetau fānau. Fakaʻapaʻapa atu heni ki he Maʻananga Tonga, pea mo ʻetau fakaafe ki he efiafi ni, ko Lehaapoto, pea mei Kauhalaʻuta, pea mo e Maʻananga Tonga. Lehaapoto, pea ko Viliami ʻAtelea Feaki, ko Lehaapoto mei Kauhalaʻuta. Talitali lelei ia, pea ʻoku ou talitali lelei ia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Kae tuku muʻa ke tau haʻu ki heʻetau kaveinga, pea mo e teuteu ko eni kuo fai mai ʻe Lehaapoto mei Tonga, ko e tuʻuloa ʻa e moʻoni mo e totonu, pea ko hono huluʻi ʻaki ʻa e fakahifo, pe ko e hifo mei langi ʻa ʻAhoʻeitu mo e kau Falefā. Ko ia ai ʻoku ou talitali lelei, ko e Lehaapoto te u ʻoatu kiate koe, ʻikai ke u toe fakalōloa, ke ke kamata mai pea ta toki hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Siosiua Lafitani. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ki he motuʻa ni, taimi kotoa pē ʻoku ta polokalama ai. Ko e hangē ko e lau, hangē pē ha te foki ki ʻapi. Pea ko e konga lahi ia ko e māfana. Ko e ngaahi ko e te ʻiloʻi pē taimi ko ē te u talanoa atu ai. ʻOku ou talanoa atu ai ki he ngaahi meʻa naʻa ku ako mei he ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fatu mai ia he, naʻa ke fatu ia ʻe koe mei heʻetau ʻunivēsiti ko eni ʻi Tonga, mei he Maʻananga ko eni ʻi Tonga, ʻi Loʻau. Pea ko e meʻa ʻoku fakamāfana ko ē ki he motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke fai ha ilifia mo ha loto siʻi. He taimi ʻoku ta talanoa ai, ko e ʻilo, te u hanga pē ʻo fokotuʻu atu e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻokoʻoko mai. Ka te ke hanga pē ko ē ʻo fakaleleiʻi mai he taimi ko ē te ta talanoa atu ki he nōpele ko Kanivalu, Pilinisi Kanivalu, pea mo e Falefā. Ka tuku pē muʻa ke u fai atu pē hoku fatongia mei he Haʻa Loʻau, pe ko e ʻUnivēsiti Loʻau, ʻi he fekumi mo e vavanga ko eni ki he fatongia ʻa e kau matāpule. ʻA ia, ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai e ngaahi meʻa ko ē naʻa ta faʻa talanoa ki ai, hē? Ko ia ē, Pouvalu, ko e kiʻi kaveinga pē ko ē naʻa ku kiʻi sio hifo. Neongo pē ʻoku ʻasi siʻisiʻi, ka ʻoku ou tui ʻe motuʻa ni ʻoku kau pē ia he mahuʻinga, he fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e ngaahi moʻoniʻi meʻa naʻa nau fatu mei langi, kimuʻa he hifo hifo ʻa, pe ko e hāʻele hifo ʻa ʻAhoʻeitu mo Talafale mo e kau Falefā. Ko ia, ʻa ia ko e kiʻi ʻuluʻi kaveinga pē eni naʻa ke hanga ʻo huluhulu mai. ʻA ia, ʻoku ou tui lahi ko e moʻoni mo e totonu. Naʻe fai pē foki e kiʻi fakafonua kovi he ta ngaahi talanoa mai ko ē, mo e ngaahi fanga kiʻi meʻa naʻe hoko. Pea nau hanga ʻo fakaleleiʻi, fakaʻaufuli ʻe ʻi langi, fatu mei langi ka nau hifo mo ia ki māmani. ʻA ia ʻoku ʻasi mai ai, ko e meʻa kotoa pē ke moʻoni mo totonu, ka tuʻuloa. Kapau he ʻikai ke ne maʻu e moʻoni mo totonu, he ʻikai ke tuʻuloa ia. ʻA ia ʻoku faʻa ʻasi mai e fanga kiʻi fakafonua kovi ko ē. Ko e ngaahi faʻunga kehekehe. Naʻe fononga mai pē heʻetau fononga mai mei onoʻaho. Ka neongo ia, naʻe malava pē ke hoko e foʻi, ʻa e ngaahi hā ko ē naʻa tau talanoa ki ai he taʻu fakaʻofoʻofa. Ke nau ō mai ke hā ʻi māmani ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau fai, ko e hangē ko e ngaahi fatunga motuʻa pē ʻo e fonua, ē? Ke nau feʻofoʻofani mo e hā fua e ngaahi meʻa kae kehe. ʻE Pouvalu, ko e kiʻi foʻi meʻa ʻe tolu telia naʻa ngalo ʻiate au. ʻA ia, ko e fie talanoa ai he ʻeta polokalama ko eni. Ko e sio pē ki he moʻoni mo e totonu ko ē, ko e hala pē ia ki he tuʻuloa, ʻa ia mei fatu mei langi. Ka ko e toe ʻave ʻeku fakatotolo, ʻo toe sio atu ki he foʻi meʻa ʻe taha. Naʻe ʻi ai pē ʻetau mītia mei onoʻaho. ʻA ia ko e mītia foki he taimi ni ko ē ʻi onopooni. Tau pehē ko e niusi pea mo e hā fua e ngaahi. Ka mei onoʻaho, naʻa tau, ʻi ai pē ʻetau mītia, naʻe fetuku holo ai e ʻilo pea mo e ongoongo, pea mo e femahinoʻaki ʻa e fatu fonua ko ē naʻe fai ʻe he ʻaho ʻeiki pea mo e kau Falefā. ʻA ia, naʻe ʻi ai pē. Pea ʻoku faʻa talanoa ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻA e tala fatongia, mo e tala ʻalofi, mo e tala hau. ʻA ia ko e mītia fakatonga ia mahalo he taimi ko ia. Naʻe meimei fakalele pē, he anga pē eni ʻeku vavanga atu. Naʻe meimei fakalele e kau Falefā, ʻo hokohoko mai e kau matāpule. Pea aʻu mai ki he kuonga naʻe ʻasi pē he ʻū hisitōlia naʻe ʻosi lava hono tohi, ʻa e fanongonongo tokoto. ʻA ia ʻoku tau pehē leva, ko e mītia, ko e ngaahi foʻi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo talaki ʻa e mālohinga pea mo e vaivaiʻanga ʻo ha fonua. Ka ko ʻetau sio ko eni ko ʻetau kiʻi meʻafua atu pē ko ē mei he tafaʻaki. ʻOku meimei mālohi pē ʻetau sio ki he mālohinga. Ko e ʻuhinga, he ʻoku teʻeki ke kolonia pea teʻeki ke liua ʻa Tonga ni. He laulau senituli eni ʻo toe fakalaka atu ia. Taʻu ʻe fiha afe mei he kuonga ʻo Sīsū, ē. Hūfanga he lotu, pea mo ha lotu. Ka ko e anga ia e fakatotolo ko eni, ʻoku tau fai mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Ka ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ia naʻe pehē ʻetau mītia, pea ʻoku fakamuimui pē ki he foʻi poini pē ʻe tolu, fakamuimui ʻaki pē ʻetau nofo ko eni ʻi onopooni, kei fanafana meʻa mai pē. ʻO tau tala mālō, mo e faʻunga tuʻuloa ko eni te ta talanoa ki ai he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ke ne hanga pē ʻo poupou ki he ngaahi meʻa naʻa tau ʻosi talanoa ki ai, mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻo e kiʻi Haʻa Loʻau, pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau. ʻE ngaahi fatongia kehekehe ko eni ʻoku tau fai, ke tau fekeli ki he moʻoni, fekeli ki he moʻoni, mo tau feinga ke tau ʻalu ki ha foʻi maama, kae ʻikai ke ngata ai, kei fanafana meʻa mai pē ʻa onoʻaho. ʻOua pē ʻe tuku ʻetau sio ki muʻa, neongo ʻetau sio ki muʻa, naʻa tau faʻa talanoa, kae ʻiloʻi kita, ko e lau lava ʻo e lau kafo, nofo ʻa e kāinga, mo e haʻa ʻotua, haʻa tuʻi, haʻa kakai, ko e kavei koula, ko e ʻolunga he kaliloa, pea mo e fuʻu haʻa, ko e hoko mai pē haʻa ʻotua, ʻoku ʻi ai ʻetau haʻa system, ʻetau faʻunga haʻa ko eni he taimi ni, ʻa e ʻapi mo e faʻahinga mo e kāinga. Ko ia ʻoku pehē, Pouvalu, ʻoku te ki, mahalo te ki ai pē ki he foʻi sētesi ʻe taha pea ke hū mai, ʻoku ʻilo pē foki, ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa pē naʻa ke faʻa lekisā ki heʻetau nofo ʻi Maʻananga. Pea ʻoku ou feinga pē ke ʻomai, he ʻoku tohi noa ko ē, ʻoku ou faʻa hanga ʻo tohitohi pē ko ē. Ko e ʻuhinga ke fanongo ki ai telia naʻa ha fakamaama ki hotau kakai. Pea mo kinautolu ko ē ʻoku nau fanongo mai ki heʻetau polokalama, pea kapau ʻe lava ke fakaliliu lea ke tau ʻinasi atu mo ʻetau ngaahi kaungāʻapi, pea mo e ngaahi fuʻu koloa mahuʻinga ko ē ʻoku tau faʻa talanoa ai heʻetau polokalama, ʻikai ke ngata pē ʻiate au, ko Tupou mo Lotu mo hai fua e kau talanoa ko eni mei he ʻUnivēsiti Loʻau mo Haʻa Loʻau. Ka te u kiʻi tuku atu ē Pouvalu ke hū mai ka u toki hokohoko atu. Mālō ʻaupito, Lehaapoto, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e kaveinga ʻi hoʻo fakatokatoka mai, pea ko e poini ʻe tolu mahuʻinga ena ʻoku ke hanga ʻo tuku mai, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko e fakakaukau ʻe hifo mei langi ʻa e Tuʻi Tonga mo e kau Falefā, pea ke hanga ʻo ʻomai e poini ʻe taha, kapau ʻoku tonu ʻeku hokohoko atu, fakahokohoko atu. Ke ʻomai poini ʻe taha, ʻa e poini ko ē ki he mītia, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ia. He ko e fakakaukau foki e mītia, ko e feituʻu ʻoku fetaulaki ki ai ʻetau feʻaveʻaki ʻa e ngaahi fakamatala, pe ko e ngaahi ʻilo, ko e medium foki, ē, ko e foʻi, ko e foʻi loto mālie, pe ko e foʻi poini ʻoku fai ai e fetaulaki ʻa e ngaahi feʻaveʻaki ʻa e fakamatala mo e ʻuhinga ko e fakakaukau fakalūkufua ia ʻo e mītia. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo hanga ʻo ʻai mai, ʻio moʻoni ʻaupito, naʻe ʻi ai ʻa ʻetau founga ʻa e feʻaveʻaki, pea naʻe fou mei he kau Falefā, ʻi he kau, ʻi he kamata mai, mo e kau hoko atu e kau tauhi fonua, mo e kau matāpule kimui, ka ko e kamata mai hangē ko e talanoa ʻetau founga feʻaveʻaki e mītia, mei he kakai ki heʻetau kau houʻeiki lalahi mo e haʻa tuʻi naʻe fou mai ʻo fou ʻi he kau Falefā mo e kau matāpule mai ʻi he haʻu kimui. Pea pehē ki he kau tauhi fonua, ka ʻoku moʻoni pē ko e poini fakaʻosi naʻa ke hanga ʻo ʻomai ko e hā ko e poini hono tolu, ē, Lehaapoto kātaki. Kei fanafana meʻa mai pē. ʻIo, kei fanafana meʻa mai pē ʻo tautala. ʻIo, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ia ʻoku kei fanafana pē mo tala mai pē ʻa hotau tala ʻi heʻetau tukufakaholo, pea mo hotau toto, ē? Pea naʻa ke faʻa talanoa mai pē ki ai, pea tau talanoa ki ai, he ʻoku toki fai e talanoa DNA mai kimui, ka naʻa tau talanoa pē ʻoku fou mai he toto ʻa e fanafana. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo hao mei he, kau fakaʻosi kae fakafoki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao mei he fanafana mai hotau tala, he ko e hā e ʻuhinga, ko e ʻuhinga he ʻoku haʻu fakalaumālie, pea haʻu he toto, ē? Pea haʻu leva ʻi he ngaahi tala kehekehe, ʻi he oral traditions, pea ʻoku ʻikai ko e tau pehē ko e ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e tala ko ia mo e hā meʻa pea ʻoku ʻikai ke ʻia kitautolu. ʻIkai, ko e foʻi maʻu ia ʻoku hala. He ʻoku haʻu ia he toto, ʻoku ʻi loto ia he Tonga kotoa pē. Pea ʻoku haʻu ia he ngaahi tala, pea ʻoku haʻu fakalaumālie pē ia ʻi he founga ʻa e hisitōlia mo e meʻa. Siʻi kau fakafoki atu ē Lehaapoto, mālō. ʻIo. Mālō, mālō ʻaupito Pouvalu. Kuo sai ʻaupito hoʻo ngaahi fakamatala mai ko ia. Ko e ngaahi ko e houʻeiki fanongo mai. Pea kau ʻaupito pē he ngaahi meʻa naʻa ʻosi hanga pē ʻo maaka. Ka ko e hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e fakamāfana ke motuʻa ʻeni ko e ʻeta polokalama. He ko e ʻilo ʻe au ia, ko e foki atu pē ia ki ʻapi pe ko e foki atu pē ia ʻa e kau ako ke faiako. Ke ne hanga fakaleleiʻi mai e meʻa. Ko e toe hangē pē ʻeni haʻu ʻo toe fakatonutonu mai ko ē ʻeku thesis mo e meʻa ka ʻoku ʻikai ke fakatonutonu pē pea ka ta discuss pē. Ko ia ko e kiʻi foʻi māfana makehe ia Pouvalu, ʻoku ou fakafetaʻi ai pea fakamālō ai. Ka te u foki mai leva ki he kiʻi poini ʻe ua ko eni. ʻOku mahuʻinga ai, neongo e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku te foki mai ki he foʻi lea ko ē, manatuʻi naʻa ta ʻosi kamata mei he Haʻa ʻOtua, pea mahino he Haʻa ʻOtua, ē. Pea tau hifo hifo ko ē ki he Haʻa Tuʻi, ʻa ia ʻoku kamata ko ē ʻAhoʻeitu, ē. Ko e kiʻi foʻi poini fakavavevave pē ko ē ʻoku ou hanga ʻo huluʻi atu heni, pea te u feinga ko ē ke mahuʻinga heni. Naʻe ʻofa ange pē, ko e foʻi faʻunga foki naʻa ku hifo mo ia. Naʻe ʻofa ange pē e tuʻi hono kakai, pea toe ʻofa atu pē mo e kakai ia ki he tuʻi. ʻA ia ko e foʻi feʻofaʻaki ko ia, ne makehe ʻa Tonga ni ia mei ha toe fonua ʻi māmani he anga ko ē ʻoku fakatotolo, heiʻilo. Ka ko e ʻuhinga ko e fatu ʻi he ʻofa pea mo e toto, tau faʻa talanoa pē ki ai, ē? Pea ko e toki ʻafio ko ē e tuʻi talu mei he ʻAhoʻeitu mo e ngaahi meʻa, neongo naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he puleʻanga, he fakafonua ko ē, ko e ngaahi meʻa ko ē, ka ʻi he anga ko ē ʻeku hanga fakamaʻopoʻopo, ne ʻofa ange pē e tuʻi ʻi hono kakai, pea toe ʻofa ange pē e kakai. ʻOsi sio ko ē ʻa māmani ki he taimi ni, ʻa e meʻa ke hū mai e politikale foʻou, ke ta kiʻi haʻu ki he hama ko ē ʻo e onopō. Ko e foʻi meʻa pē naʻe fie kaulaki he fiemaʻu ko ē ʻa e kakai ke ʻoua ʻe ueʻi e tuʻi. Ne kiʻi fai holo e taimi ko ē ʻo e pilinisi ko eni ʻe Uluvalu, ē? ʻO fai e feinga ko ē ke mo fonua, ke fai e savea, ē, mo e meʻa ko ē. Ne ʻikai pē ke tau toʻo maʻamaʻa ʻe tautolu e fanga kiʻi meʻa ko ē tau pehē pē, ʻō, mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahino ki he kakai. ʻOku ou tui lahi au ki he meʻa ko eni ia. ʻOku ʻi hotau toto, ʻo tautolu ia mo hotau mafu, talu mei onoʻaho. ʻA e ʻofa e tuʻi ʻi hono kakai, pea ʻofa e kakai ʻi honau tuʻi. Sio ange tau makehe, ʻe ʻi ai pē ngaahi fonua tuʻi ia ʻi māmani hangē ko Pilitānia, mo e meʻa ka ke pulu ko lahi lau au ia kia. Ne ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻene siʻi tau e kakai ia mo e tuʻi pea iku mo ha ngaahi meʻa naʻa nau ʻalu atu ʻo tāmateʻi e tuʻi mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea neongo e ngaahi meʻa pehē ka kuo tau aʻu mai eni ki onopō, he taimi pea ko e kiʻi toʻo mai fanga kiʻi meʻa ko ia he konga naʻe lahi e kiʻi hū mai e ngaahi faʻunga foʻou. Mahalo mei taʻu 30 ko eni ʻoku maliu atu. ʻO faʻa lahi ʻa e, ko e hūfanga pē he fakatapu ko e kiʻi fie takuanoa e huafa atu. Ka naʻe kiʻi faʻa lahi. Hangē ʻoku nofo e kakai ia ʻo toe fehuʻia e tuʻi, ē? Ka ʻoku ou tui lahi ia ke tau aʻu mai ko ē, ʻosi atu pē taʻu 30 ko ia pea tau aʻu mai eni ki onopō. ʻOku ou tui lahi kuo pau ke tau toe sio fakalelei, sio ʻaki e moʻoni, sio ʻaki mo e totonu. Pea tau fehuʻi pē ko e moʻoni mo e totonu ʻa hai. Ka ko e tau pehē, moʻoni mo e totonu ʻa Tonga, ki he kakai Tonga, ʻoku ʻikai ko e kau muli, moʻoni mo e totonu ha muli, ki he kakai muli, mo e hā ʻeku kiʻi fakakaukau vaivai e pō vai. Ko e kiʻi foʻi poini pē ko e loto ke u kiʻi ʻai pē ʻeku foʻi sētesi ʻe taha ke hanga toe huluhulu mai, mo ke hanga ʻo toe fakaleleiʻi mai e kiʻi foʻi, e kiʻi foʻi kaveinga, ē. Ko ia ko e sio levaleva au ia, hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai ʻanenai. ʻOku makehe ʻa e tuʻi ia ko ena ʻo Tonga ni ʻetau nofo fakapuleʻanga tuʻi. He ʻoku ʻikai ke ngata he mafatāno ke mo Tupou-mo-Lotuma. ʻEne hoko ko e tuʻi fakakonisitūtone. ʻOku toe hoko ia ko e tama ia ʻa e haʻa pē ko ē, ē? E ngaahi haʻa ko eni ko ē ʻoku tau pōlepole ai mo tau nofo fakahaʻa ko ē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku lele ua mai pē ʻa e fonua, ʻoku tau pehē, ʻoku tau tala fakafonua. Naʻe lele ua mai pē mo e politikale fakapālangi. Pea ʻāsinga ai. Toe fale pē tuʻi naʻa nau toe tā pē ʻuluafi, he ngaahi ako faka-Uēsite ko ē, ʻai mataʻitohi fakaʻunivēsiti mo e meʻa. Pea toe fale pē tuʻi naʻa nau laka muʻomuʻa pē. Pea ko e maʻu pē te u kiʻi ngata ai ka ke hanga pē ko ē toe fakalahi mai he ngaahi meʻa ko ena ʻoku ke fakatalanoa ki ai e pō ni. Mālō. Mālō ʻaupito, Lehaapoto. Ko e poini mahuʻinga mahalo ko e te u fie lave atu ki ha poini ʻe ua, lahi ʻaupito e ngaahi poini mahuʻinga ʻoku ke tuku mai ko e ua, ko e ʻuluaki, ko e poini ʻuluaki, ko hoʻo hanga ʻo, ʻomai e fakakaukau. Naʻe taki mai ʻe Haʻa Moheofo, mo e tefito ki he tama tuʻi Tāufaʻāhau Tupou Fā e ako, ē? Ko ia, ko ia. Naʻa ne taki mai e ako ʻi he ʻuhinga, naʻa ne hanga ʻo fai e saupulu ki he ako, pea ʻikai ngata ai, naʻa ne taki mai e ako he ko ia ʻa e fuofua mataʻitohi, pea ko e mataʻitohi mahuʻinga ia ko e mataʻitohi ʻa e LLB he lao. Ē? Ko ia, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga foki ia ki he puleʻanga fakakonisitūtone, tuku kehe ʻa e ngaahi ʻuhinga kehe ka ko e lao, ē? Pea naʻe tā ʻe he tama tuʻi Tupou Fā e ʻuluafi, ʻaki ʻa ʻene fuofua hoko, ko e tokotaha naʻe maʻu mataʻitohi pea ʻikai ngata ai ka naʻe mataʻitohi he lao, he ko e meʻa mahuʻinga ia he talanoa ʻa e fonua, ko e konisitūtone, ko e lao. ʻOku ʻikai ke tau pehē, ʻoku taʻeʻaonga e ʻū meʻa kehe ka ko e tau talanoa eni ki he anga ko ē ʻa e meʻa ko e konisitūtone, mo e fakalele ha fonua, ko e lao, pea naʻe. ʻA ia ko ʻeku fanongo pē, naʻa ne hanga fai e saupulu ki he ako fakalūkufua kia kitautolu. Pea ne hanga leva ʻo tā e ʻuluafi ʻi he malaʻe ako ʻaki ʻa ʻene fuofua maʻu ʻa e mataʻitohi ʻi he lao. Ko e poini ʻe ua, hono ua naʻa ke tuku mai, ʻoku ou fie lave nounou ki ai Lehaapoto, ko e talanoa ki he vāofi mo e laumālie ʻofa ʻo e tuʻi, ʻi he tau talanoa ʻa tautolu ki Tonga, ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu ia ai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻa e ngaahi tuʻi, pea naʻe taimi naʻe fefeka ʻenau tuʻutuʻuni ka ko e tau haʻu ko ē ki he talanoa mai ki he kuonga e konisitūtone naʻa tau haʻu tautolu ʻi he kuonga kehe mo e anga e vā e tuʻi, mo e kakai, naʻe ʻikai leva ke tau toe sio tautolu ia he fakapupuhaʻa mo e fakapōpula naʻe fai he ngaahi tuʻi, kamata mai mei he tau fāhau he ʻosi ʻa e liukava mo e tau taulingi totolahi, hono fakanofonofo. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻe taha ke fiemaʻu ke fai e sio loloto ange ki he foʻi vā ko ia, ʻa e vā feʻofaʻaki ʻo e tuʻi mo e kakai, ke tau toe hanga ʻo sio fakaloloto ange ko e meʻa ʻoku ke tuku mai, ko e tuʻi, ko e tamai, ko e ʻulumotuʻa, ē? Pea ko kitautolu ia Tonga ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai ha tokotaha pehē ia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai tokotaha pehē, hangē ko e fāmili. Kapau ko e faʻē pē, ka ʻikai ke ʻi ai ha tamai ke hoko ko e tamai, ke hoko ko e taki, ke hoko ko e ʻulumotuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke kakato e fāmili ia ko ia, ē? ʻE Lehaapoto. ʻA ia ko e fakakaukau tatau ia ʻi he tau nofo ʻa kāinga mo e tau nofo haʻa ʻi he ʻomi ke tuʻi. Ē? Ko e ʻulumotuʻa, ko e tamai, ko e taki, pea ko e tau haʻu ko ē ke tau ouau fakakāinga mo e tau moʻui fakafaʻahinga, mo e tau moʻui fakahaʻa. Ko e tau ongoʻi fakatonga ʻeni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e tau ongoʻi fiemālie pē mo tau fiefia ka fai ha tau fatongia, ke ʻi ai ha tau ʻulumotuʻa, ke ʻi ai ha tau ʻulumotuʻa, ē? Ke ʻi ai ha tau taki. Pea ko talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke tau ʻuhinga tautolu ke ʻi ai ha tau, ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu, ʻi ai e tau ʻulumotuʻa ʻe tolu, ʻi ai e tau ʻulumotuʻa ʻe fā. Ē? ʻIkai, ko e tau fiefia tautolu he fai ha tau fatongia, ko e ʻulumotuʻa, ʻoku ʻi ai e tau ʻulumotuʻa. Pea ko e ʻulumotuʻa ʻoku taha pē. Ē? Pea ko e tamai ʻo e tau feohi ʻa kāinga ʻoku taha pē, ʻa e tokotaha te tau ʻai ko e tamai fakalūkufua ʻi ka tautolu, ko e taki fakalūkufua. Pea ko e poini mahuʻinga ia he talanoa ki he tau moʻui fakatonga mo e tau feohi fakafaʻahinga. ʻOange fakafoki atu Lehaapoto, kātaki, ka ke hoko atu mālō, ko e anga pē tānaki. Ko ia. Mālō ʻaupito Palōfesa. Ko siu lafta. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou hanga toʻa ki he foʻi poini ko ia. ʻI he fai ʻeta talanoa. Ka ʻoku ou fakavavevave pē ke u haʻu ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku mahuʻinga ia ke ta talanoa ki ai ka ke hanga huluʻi mai, ē? ʻA ia ʻoku ou kiʻi haʻu he hama ko eni ki onopooni, ʻuhinga pē he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko tau māmani mo Tonga ni he taimi ni, ē? Sai. Tau ō mai ko ē he taimi ni ʻoku kiʻi palopalema. ʻA e foʻi tau pehē ko e foʻi maka koloa ʻa Tonga he mītia naʻe hoko ke ne hanga faʻu ʻaki ʻa e fuʻu vāofi, faʻu ʻaki ʻa e malu hotau fonua, ʻetau mītia fakatonga, ē? Ko tau haʻu ʻeni he taimi ni ʻo tau ō mai he fakalakalaka. Pea ko e mītia fakamāmani lahi mo e faka-Uēsite. ʻA ia ʻoku haʻu e letiō, ko e Facebook, ko e hā, mo e hā. Pea ʻoku ou hanga toʻa mai foʻi meʻa ko eni ē Pouvalu. ʻOku ʻikai faka foʻi meʻa fakatonga ē. Ka neongo ia. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi fehālaaki bias, pe ko e corruption, pe ko e loi, taʻefakaʻapaʻapa mo e ngaahi meʻa. ʻOku hanga he mītia ia ko eni faka-Uēsite ʻo ʻave holo ke hangē ko ē ke fakavaivai, ʻo toe vaivai ai ʻetau meʻa ko ē, meʻa, ʻetau mītia mei onoʻaho. Ko e mahuʻinga pē ke hanga toʻa ki he foʻi poini ko ia. He ko e ʻuhinga ko e taimi ni ia, ʻoku ʻikai ke te fie sio e kakai ia ki ai, naʻa mau ko e ngata pē he Haʻa Loʻau mo e Loʻau University. Tau sio atu tautolu, sio atu ki he mītia fakaʻofoʻofa. Pea mo e fetuku holo ko ē ʻilo mo e mītia mo e ko eni ko ē, ongoongo mo e hā fua pē ngaahi meʻa ko ē. Ka haʻu ʻeni ka ʻoku haʻu e kiʻi poini, Pouvalu, kiʻi poini fakaʻosi pē ki he palopalema ko eni, ko e mītia faka-Uēsite, ē? He taimi ni, ʻa e meʻa ko eni fakamatala atu ki ai. Sai, ʻoku lolotonga tofanga māmani he ngaahi faingataʻa lahi he taimi ni, he tau ʻa Lūsia mo fē, mo fē. Pea ko e fetuku ʻikai ke te kei ʻilo kita pe ko fē mītia ʻoku totonu. Toe ʻi ai pē mo e kiʻi faingataʻa ʻoku hū mai ki hotau fonua he mītia fakasōsiale, ʻoku ʻikai ke te kei ʻilo kita pe ko hai ʻoku moʻoni, pe ko hai ē, mo hai ʻoku moʻoni. ʻA ia ko ʻeku vete ko ē ki ai, mo ʻeku talamonū ki he Haʻa Loʻau, ʻoku ou tui lahi pē ē Pouvalu, ko tautolu te tau hanga vete foʻi fakapona ko ia, ē? Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau ngaahi ʻofa fonua, mo ʻetau vivili ki he moʻoni, mo e totonu, mo e anga ʻetau ngaahi ngāue ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe maʻu ʻene paʻanga, pe ko hono ngeia, pe ko hono mafai, ē? Ke tau ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai, ka ʻoku tau ʻofa fonua, moʻoni, mo tau ʻofa hotau Tonga, pea mo hono kakai, ē? Pea ko e foʻi fehuʻi ia, mo e foʻi pole ia ʻoku ou tuku mai. ʻOku ou tui lahi pē ko Haʻa Loʻau pē te nau hanga ʻo vete e kiʻi foʻi fakapona ko eni. He ʻoku ʻi ai e talanoa mai ia mei māmani lahi tokua ʻe mafuli ʻa e lele hake mei lalo, bottom up ia, ʻikai ke toe top down ia. Ke toe fai mai ʻe, ē? ʻA ia ko e hā, revolution pē ia pe ko e liukava. Ka ko e ngaahi meʻa ko eni ko ē naʻa tau sio ko ē ki Tonga ni, naʻa ku lave ki ai, naʻe tokoni ʻa Sini ʻeku lave ki ai. ʻA e tala fatongia mo e tala ʻalofi mo e tala hau. Ne ʻalu hake mei lalo pea hifo mei ʻolunga pea ʻalu ki tafaʻaki. ʻA ia kiʻi poini ia ko ē ʻoku ou ʻoatu. Kapau ʻe ʻikai ke tau nofo e kau Loʻau ke nau hanga ʻo vete e foʻi fakapona ko eni. Mo ʻoku ou tui lahi ʻe te hē mo Lehaapoto? ʻIo. ʻIo, ke kiʻi, ke fanongo mai pē Pova? ʻIo, naʻe kiʻi motumotu, ʻoku ke tuku mai ke u, ke tuku mai ke u kiʻi hū atu. Kiʻi hū mai ai. ʻIo. ʻE Pova, ko e anga foki e natula ko ē ʻetau polokalama mo ʻetau meʻa, ke u hanga pē ʻo langalanga atu e ngaahi kaveinga. ʻIo. Ka he ko ʻosi ʻilo pē au ia, te ke toki hanga pē koe ʻo fakamaama, ʻo fakalea e koto saia, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻaku ia ki he ngaahi mītia faka-Uēsite ko ē he taimi ni ʻoku fakapalopalema ʻa Tonga ni mo māmani. Ko e ngalo ia ʻenau tolu ia e mītia faka-Tonga, ʻa ia pē pea ko e talamonū ʻaku ia mo ʻeku pole ki Haʻa Loʻau mo e University. Mahalo ko e kau Loʻau pē te nau veteki e foʻi fakapona ko eni. He ʻoku ʻikai ke toe lava control e Facebook ʻa ia mo e social media. Mālō Pova. Mālō ʻaupito ē Lehāpoto, ʻoku ou fie lave atu ki he poini mahuʻinga ko ia, ko e ʻuluaki ko e palopalema ʻa e mītia fakamāmani lahi ʻi he ʻaho ni. Pea ko e palopalema ko ia ʻoku ʻikai ko e palopalema pē kia kitautolu, ka ko e palopalema fakamāmani lahi, ē? Pea toe haʻu ko eni ʻa e meʻa ko ē ko e mītia fakasōsiale, ʻoku ne hanga ʻomi ʻa e foʻi tauʻatāina kia kitautolu ʻe he tekinolosia ke tau access, ke tau ʻinasi ʻi he feʻaveʻaki ʻetau talanoa mo ʻetau ngaahi fakakaukau. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e foʻi tauʻatāina ai, pea ʻoku toe ʻi ai pea mo e foʻi fakapōpula ʻi he mītia fakasōsiale. Ē? Ka ʻoku ou fie lave ki he palopalema ko ē ʻoku ke ʻomai ʻa e mītia fakamāmani lahi. Ko e mītia fakamāmani lahi ko e ʻuluaki puleʻi ʻe he ngaahi kautaha pisinisi, pea mo e kau multimillionaire. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ke fuofua mahino ko ē ki heʻetau talanoa, ko ʻetau pehē foki ē Lehāpoto, ʻoku mau tauʻatāina pē mautolu he mītia fakasōsiale, ʻoku mau talanoa pē ki ha faʻahinga meʻa ʻoku mau fie talanoa ki ai. Ē? Ko e mītia fakasōsiale mo e mītia, sai, tau laka ai mītia fakalūkufua. Ko e mītia fakalūkufua ʻoku puleʻi ia ʻe he ongo kupu lalahi ʻe ua. Ē? Ko e mītia fakalūkufua ʻoku puleʻi ia ʻe he ngaahi puleʻanga pea puleʻi ʻe he kautaha pisinisi pe ko e kakai maʻu meʻa taha ʻi he foʻi māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ē? Sai, ko e meʻa fika ʻuluaki ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ai ko e pehē ko e tauʻatāina kakato ʻi he meʻa ko e mītia fakasōsiale. Mo e mītia lahi. He ʻoku puleʻi lōua ʻe he puleʻanga, pea ʻoku puleʻi ʻe he puleʻanga, pea mo e pisinisi. Pea ko e ʻikai ko ē ke tau ʻilo ki ai, ʻoku fakalele ia fakatatau ki he fiemaʻu lalahi ʻa e ongo foʻi kupu ʻe ua ko ia ʻi māmani. Ē? ʻA ia, ko e hangē ko eni ko e tau. Ko e tau, ʻe puleʻi pē ʻe he ongo puleʻanga lalahi ako, Lūsia mo Ukraine mo ʻAmelika, ngaahi puleʻanga ko eni fekauʻaki mo e tau. Ko nautolu pē ʻoku nau puleʻi mo e kautaha pisinisi pe ko fē ongoongo, pe ko fē fakakaukau ke tuku mai ki māmani. Ē? He kapau te tau ō tautolu ki Lūsia, ko e meʻa kehe ia ʻoku tuku ki Lūsia mo e meʻa ko ē ʻoku tuku mai ki he Uēsite. Ē? ʻO, pe meʻa ko ē ʻoku tuku mai, neongo ʻetau pehē ʻoku tauʻatāina e pisinisi, ko e ngaahi, ʻoku lahi taha ko e ngaahi kautaha mo e kau multi-millionaire. ʻE Lehāpoto, ko e kau multi-millionaire ko ia, ʻoku nau partnership nautolu ia behind the scene pea mo e kau taki ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻoku nau fengāueʻaki nautolu ia ke ʻū meʻa ko ē ʻoku nau fiemaʻu ke nau tuku mai. Ē? ʻA ia kau fakaʻosi e poini ko ia. Ko hono natula ia ʻe taha, lahi pē ngaahi fakakaukau ki ai. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku, ko e tangata ko Noam Chomsky e filōsefa ko ia, mo e filōsefa ʻe taha. Ko siʻi ngalo ano hingoa, ʻoiauē. Kaikehe, ko ʻena fakakaukau naʻa na pehē, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai he ongoongo ʻoku ʻikai ha moʻoni ia ai. Ko e sio foki e kau filōsefa ia ki he meʻa ko e ongoongo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻoni ia he lahi taha, tau pehē ko e peseti ʻe 80. Ē? Ko e peseti ʻe 80 e ongoongo, ko e loi. Ē? Ko ʻene ʻikai pē, ko e loi. Ko e meʻa, ko e fakakaukau pē ia, ko e fiemaʻu pē ia ha ngaahi kulupu pe ko ha fonua, pe ko ha pisinisi, pe ko ha puleʻanga. Ka ʻoku ʻikai ko e fakakaukau fakalūkufua ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ē? ʻA ia ko e poini ʻe taha, ko e ongoongo ia, ko e foʻi meʻa pē ia ke maʻu ai, kuo pau ke fai kātoa e meʻa ko ia ke maʻu ai e paʻanga ʻa e kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi. Ē? Kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi, pea maʻu ai ʻa e silini tukuhau mei ai, ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko e anga ʻeni ʻa ia. Pea ʻoku peheni. Ko e lahi ange ko ē ʻetau talanoa ko ē ʻi he ngaahi mītia fakasōsiale mo e ngaahi kautaha mītia fakamāmani lahi ʻaho ni. Ko e lahi ange e tānaki paʻanga ko ē ʻa e kau tama ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi. Mālie, mālie. Ko hoʻo tohi kotoa pē he Facebook ʻa ko ʻetau polokalama mītia faifio ko eni, ko ʻetau fai maʻu pē foʻi stream live, ko e live stream, ko e tānaki paʻanga ia ʻa e Facebook ʻa mo e YouTube mei tautolu. Ka ko e meʻa foki ʻa tautolu, ko e meʻa foki ʻa tautolu Lehāpoto. Ke tau kau mo tautolu ʻi he ngāueʻaki e mītia ko ia, ʻa e mītia ke maʻu ai mo ʻetau sēniti, ke maʻu ai mo ʻetau sēniti pea tau ngāue atu ʻi he tafa. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai pē ʻo talanoa noa ia mo fakamatala ai ka tānaki paʻanga pē kūkolo mo e Facebook ʻa mo e meʻa, ē. Kaikehe, ko e ku lava atu pē ʻaku ia ʻo ʻomai e poini mahuʻinga, pea ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga ʻe tautolu ʻo ʻiloʻi, pea ko e meʻa ko ē hangē ko e ngaahi fakatotolo ʻa e kau ako. Ko e pehē ʻe Palōfesa Anderson, ko e faiako ʻa Palōfesa Futa Helu. Ko e mītia ʻoku ʻikai tala ʻe ia ha moʻoni, he ko ʻene meʻa ʻoku ne tala, ko ʻene feinga ke lipooti, fakafetaʻi. Ka ko ʻene feinga ke lipooti ʻa e meʻa ʻe taki mai ʻaki e paʻanga mo e kakai ke maʻu ai ha paʻanga ʻa e kautaha pisinisi ko ia ʻoku ʻanautolu pea maʻu ai e tukuhau ʻa e puleʻanga. Kātaki pē he kiʻi lōloa talanoa ka ʻoku ou māfana pē. Pea ʻoku lahi mo e ʻū meʻa te tau talanoa ka ʻoku ou haʻu ʻe Lehāpoto ki he poini, ki he poini ʻe ua, naʻa ke talanoa ki ai ʻoku ou fie lave ki ai. Ko e founga ko ē ʻetau feʻaveʻaki fakamītia motuʻa ʻa Tonga ʻoku ke ʻosi hanga ʻo huluʻi mai pea faʻa talanoa ki ai Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Ē? Ko e poini mahuʻinga ia. He kapau te tau foki ʻa Tonga ia, pea kapau te tau hanga fakatokangaʻi, ke tau ngāueʻaki e foʻi founga motuʻa ko ē naʻe feʻaveʻaki ʻaki ʻa ʻetau tala ongoongo mo ʻetau tala e ngaahi meʻa mahuʻinga, ʻi he fonua pea ʻalu mei lalo ki ʻolunga, hangē ko hoʻo fakalea, ko e Loʻau pē foki ia ʻoku ngāue ki he foʻi meʻa ko ia, pea ko e Loʻau pē ʻoku ʻilo ki he foʻi meʻa ko ia. Ē, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ʻoku ʻikai ko ha talaʻi hanga mai, ko ʻetau talanoa moʻoni. He ko e fonua ia ʻo aʻu ki he puleʻanga, pea aʻu ki heʻetau mītia fakasōsiale, ʻoku ʻikai ke siʻi ʻilo ia ʻe he kakai, he ʻoku nau lele pē nautolu ia ʻi he foʻi kaupeau fakaonopooni, ʻo nau pehē, ʻoku maʻu ai ʻenau tauʻatāina, ʻo pehē ko e lelei taha ia, pea pehē ko e faingamālie taha ia ke takitaha ʻai ʻene fakakaukau. Kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo foki ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku nofo ʻi Loʻau ʻo huluʻi fakaako hangē ko e talanoa ki he mītia, pea ko ʻene ʻalu ʻene, ko e ʻalu pē ʻetau mītia fakasōsiale, ʻetau tonu ʻetau mītia he muimui noa ia ki he kovi ʻaupito. Ē? He ko e mītia fakasōsiale, kau toe fakaʻosi. ʻOku ne ʻomi e tauʻatāina, pea ʻoku ne toe ʻomi mo e nonoa ia, mo e nonoa ia ʻaupito ki he meʻa ko e talanoa, ki he meʻa ko e feʻaveʻaki ʻa e fakamatala. Nonoa ia, ē? Ka te u fakafoki atu ʻe Lehāpoto, ē? Masi, masi pō, māfana ʻaupito, ʻaupito, motuʻa ni. Ko e toki mahino ni ka te au, ko e ngaahi meʻa lahi ko eni, ngaahi foʻi fakapona ko eni, ne hanga fehuʻia, ē? Ka ko e fakaʻamu pē ke kāinga fanongo, ʻo e Alo. ki fonua pea mo e kakai, ke nau maʻu e foʻi maama tatau, ē? ʻAi ʻoku ke hanga toki huluʻi mai, tā nei nei ke u nofo pea u vavanga pea, ʻikai ke u lava ʻo sio ki he maumau lahi, ko e pehē foki ko e fakalaka, ē? ʻAi ʻoku ke fakatalanoa mai ke. Tā ko e peseti ʻe ono ia ko e foʻi loi pē ia, ko e meʻa pē ena, manatuʻi foki ki ʻa e kiʻi foʻi kaveinga ko ena naʻa nau kamata mai ʻaki e moʻoni mo e totonu. Tā ko e fehangahanga ia mo e meʻa ko eni kau tama ko eni. ʻE ngaahi fuʻu ivi paʻanga ia ko eni mo e ʻū puleʻanga fakamāmani lahi, ē. Kaikehe ka ko e meʻa ʻoku māfana ē, ko e pena ʻosi kiʻi lave atu pē ʻanenai. Ko e Loʻau pē ʻoku ou falala ki ai. Ke fai ha veteki foʻi fakapona ko eni pea ko ena pē, ko e ʻuhinga foki ia ʻeta polokalama. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ko au ke u haʻu ʻo talanoa atu, ke u haʻu pē au ia ke u fokotuʻu atu e ngaahi meʻa. Naʻa tau ʻosi lele pē tautolu ia ʻi Tonga he maʻananga ko e Tonga he tau ngaahi, ē? Pea ko u siʻi taʻi mai e fuka ko e ngaahi hikihiki, ko e ngaahi notebook. Pea ko u sio, ē, ko e foʻi meʻa. Uai, lahi ʻa e fete ngaahi meʻa ē naʻa tau talanoa tautolu ki ai he taʻu ʻe nima kuo hili. ʻIo, ko u kiʻi fiehua atu ʻe Lehaapoto he manatu, ʻe Lehaapoto. Pea meʻa fakapango. ʻIo, ko u fiehua ʻe Lehaapoto he manatu e kiʻi foʻi poini ko eni nounou pē ko e tangata journalist, tangata political scientist mo e journalist ʻiloa ʻAmelika ko Walter Lippmann, ē? Naʻe pehē ʻe Walter Lippmann he senituli kuo ʻosi, pe ko e fakaʻosiʻosinga senituli 19 ki he senituli kuo ʻosi. Ko e tau meʻa tautolu ʻoku fai he mītia, ko e foʻi ʻātakai ko ia ʻoku ne hanga ui ko e pseudo environment. Ē? Ko ʻene ʻuhinga ko ē ki he pseudo environment he ʻoku ʻikai ke tau ō mai tautolu ʻo tala ha moʻoni ʻi he mītia. ʻOku ʻikai ke tau ō mai tautolu ʻo tala, ʻoku ʻikai ke tau deal tautolu mo e issue e moʻoni mo e totonu hangē ko ē ko hoʻo kaveinga. Ē? ʻOku ne pehē, ʻoku tau deal, ʻoku tau fai tautolu e foʻi meʻa ʻo fakafou mai he mītia, ko e tau ngaahi fiemaʻu pē ia ʻa tautolu. Ko e tau ngaahi fiemaʻu pē ʻa tautolu ia fakatāutaha. He kapau te tau talanoa atu ki ha faʻahinga kaveinga he mītia, ʻe tala mai pē he kakai ia ʻenau fiemaʻu. ʻE tala mai pē, ʻoku ʻikai ke tila kakai ia mo moʻoni, nau tila nautolu ia mo what it's good for them. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku lelei kia nautolu, ʻe ke sio ki he tau mītia fakasōsiale. Ko e tau sio ko ē ki he tau mītia fakasōsiale, ʻoku ʻikai ke talanoa e kakai ia ha moʻoni, talanoa pē kakai ia he meʻa ʻoku tui ki ai mo e meʻa ʻoku ne pehē ʻoku sai ki ai. Ē? Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa au ki ai, he ʻoku tala mai he kakai ia, ʻoku tala mai he kulupu ko ē ʻoku nau talanoa ki he moʻoni, tala mai he kulupu ko ē ʻoku nau talanoa ki he moʻoni mo e totonu. Ko hono siviʻi fakaako atu ko ē ʻe tautolu, mo hono siviʻi faka-Loʻau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha moʻoni ia mo ha totonu ai, ko e talanoa pē kakai ia ki he ʻū fiemaʻu ʻanautolu. Ē, kau fakafoki atu, kau fakafoki atu kātaki. Ko ia, ko e mālō e Pouvalu. Ko e fakamaama lahi mo eni ʻoku ke fai ki he motuʻa ni ʻeta kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakatauange pē ke u ʻinasi tatau pē mo e kakai te nau fanongo mai ki heʻeta polokalama. Pea ʻoku ou toki fiemālie eni hoʻo hanga ʻo fakamatala mai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ʻe he ngaahi mītia lalahi. ʻA ia ko e control mahalo Pouvalu. ʻOku ou sio pē ki he fili ko ē. Nau feinga atu ke nau control nautolu ia meʻa ko ē ʻoku nau loto ki ai, ē? ʻIo, he ko e foʻi poini ia. Ko e tau fakahoa mai ko eni ko. ʻE Lehaapoto. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko hono fakalea ʻoku pehē. ʻOku paradoxical, ʻoku paradoxical. ʻA ia, ʻoku pehē. Tala mai ko e mītia ko e tauʻatāina, pea ka ko e taimi tatau ko e mītia ia ko e foʻi fakapōpula, he ʻoku puleʻi tautolu ia ʻe he ngaahi puleʻanga mo e kautaha multimillionaire ʻoku ne puleʻi e mītia. ʻOku hala ʻetau maʻu ʻa tautolu, ko e anga pē ʻetau maʻu, ko hono lohiakiʻi ʻetau maʻu ʻetau tauʻatāina ʻi he mītia. ʻI he talanoa ki he onopōni ʻo e mītia ʻo e ʻaho ni, ē, kau fakafoki. Ko ia. Ko ia, mālō ʻaupito e Pouvalu. Ko ia, ko e fakamālō pē mo e māfana ko eni ʻi he motuʻa ni, pea mahuʻinga ʻaupito. Tā ko ē ʻoku ke toe hanga ko ē ʻo hulu e ngaahi faikavega ni ko eni ʻoku nau fokotuʻutuʻu atu ke ta talanoa, ē. ʻO toe kau pē mo au ia he māmangia, ē. Fakamālō lahi atu e Pouvalu, pea ko e anga pē ʻeku tui. Ko e Haʻa Loʻau pē mo e Loʻau University. Te nau lava ke nau talanoa he moʻoni mo e totonu, pea mo e tuʻuloa, ē? ʻA ia ʻoku tau feinga tautolu ia ke tau vivili fekeli maʻu pē ki he moʻoni. Ka tautefito ke tau kiʻi afeafe mai pē ki hotau kiʻi fonua, ka kitautolu ki Tonga mo ʻetau tala, mo hai kitautolu, mo e anga ʻetau nofo, fakahā mei ʻapi ki he kāinga mo e faʻahinga mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku ou fakamālō lahi, ko e ke te aha haku te au fangatu, ko e fakamālō lahi pē ki hoʻo fakamaama ko eni ʻosi ko eni hono fai kau ki he mītia. Pea mo ʻeku toe poupou ange au ia, ke u hanga ko ē ʻo toe fakamaamaʻi mai e ngaahi meʻa ko eni naʻá ku hanga ʻo fokotuʻutuʻu atu, ʻe mahuʻinga ko eni, e ngaahi Mālō. Pouvalu? Mahalo ne kiʻi motu mai e neti ʻi Tonga ni. ʻIo, ko eni. Lehaapoto, ke fanongo mai? ʻIo. ʻIo. Ko eni, mahalo ne kiʻi motu e neti ia heni. ʻIo, ko ia. Kātaki ko, ʻio. ʻIo, ʻoku ou fie fakamālō atu pē au ia mo tuku atu kapau ʻe toe ʻi ai ha meʻa ke toe tānaki mai mo ha fakatukuʻaki. Ka ko e ngaahi poini lelei ʻaupito eni Lehāpoto ʻoku ke hanga ʻo tuku mai ke fai ki ai ʻa ʻeta tālanga. ʻIo. Fiefia lahi ʻaupito au ia, pea ʻoku māfana ange au ia he taimi ni ʻe ʻosi ʻeta polokalama, he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fakamaama mai, ē? Pea ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia ai, he ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia, ʻoku lahi hoʻo femoʻuekina e ngaahi polokalama kehekehe mo e ngaahi, pea ʻoku ou toʻotoʻo mai pē ki he meʻa ko eni mo fakaʻamu pē, pea ʻoku ou ʻosi ʻilo pē au ia te ke fiefia ai. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he taimi ni ko eni ʻo tau onopō, ē? Ko ia pē Pouvalu, fakamālō atu mo e loto māfana moʻoni. Mālō ʻaupito Lehāpoto, pea ʻoku ou tui ko e polokalama ko eni kuo ta fai ʻoku lahi ʻaupito ai ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ke tau toe sio fakalūkufua ki ai mo tau hanga ʻo vakavakaiʻi. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa Sokalātesi, ko e the unexamined life is not worthwhile living, ē? ʻA ia ko e moʻui taʻe vakavakaiʻi mo taʻe sivisiviʻi. Ko e moʻui ia ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ke moʻui. Ka ʻoku ou manatu ʻe Lehāpoto, ʻoku ʻi ai foki e foʻi lau ʻa ʻAlisitōtolo naʻa ne tānaki ki he foʻi lau ko ē ʻa Palato. Ē? ʻA Sokalātesi. ʻOku ʻi ai foʻi lau ʻa Sokalātesi. ʻI ai foʻi lau ʻa ʻAlisitōtolo naʻa ne pehē. Ko ʻene hanga eni ʻo pehē, ko ʻene toki kakato eni foʻi lau ʻa Sokalātesi, ʻa e the unexamined life is not worthwhile living. Naʻe pehē leva ʻe ʻAlisitōtolo, pea ʻoku ou fie tānaki atu pē ki he kau atu naʻa ʻaonga ki heʻeta polokalama. ʻA ia naʻa ne pehē, ko e the unplanned life is not worthwhile examined. Ē? ʻA ia ko e, ko e talamai leva ʻe ʻAlisitōtolo. Maumau taimi ke ke sivisiviʻi hoʻo moʻui kapau ʻoku ʻikai ke ke palani hoʻo moʻui. Ē? ʻA ia, kapau leva ʻoku ʻikai palani ʻetau moʻui, pea ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ke tau hanga sivisiviʻi, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke sivisiviʻi. ʻOku mālie pē te foʻi lau ko ia. Ē, ʻa ia ko e the unplanned life is not worthwhile examined. Ē? Not worthwhile examined. No, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia. ʻA ia pea ʻoku ou sio leva ki ai ʻe Lehāpoto. Ko ʻetau fuhinga longoaʻa ko eni ʻi he mītia, mo e mītia fakasōsiale. Ē, he ʻoku tau, he ʻoku tau ō pē tautolu ki he mītia fakasōsiale ʻo huaʻi noaʻia pē, ʻoku ʻikai ha meʻa palani ai. Pea ko ʻetau pehē leva, ʻoku fiemaʻu nai ke ʻi ai ha meʻa ke examine heʻetau feʻaveʻaki holo ko eni he mītia fakasōsiale. Tali mai ʻe ʻAlisitōtolo ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke sivisiviʻi ai, he ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia. Moʻoni lā, moʻoni lā. Ka ko e ʻa e fakatuku pē Lehāpoto, ko e ngaahi poini mahuʻinga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange au ia ke toe ʻi ai pē haʻata polokalama makehe ia ʻa taua ʻi he ʻū poini ko eni ʻoku ke ʻomai. Hangē ko e poini ko ē ki he mītia fakatonga. Ē? ʻOku ou fakaʻamu ange au ia ke toki ʻomai ha taimi ke ta ha toe tā iva, ke ta talatalanoa pē taua ia ai, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻeta foʻi hoʻo hanga ko ē ʻo ʻomai e foʻi poini ko ia, ke hono fakafehoanaki ki he tuʻu ʻa e mītia he ʻaho ni. Mītia he ʻaho ni lele noaʻia, talanoa noaʻia, ko e noaʻia e meʻa kotoa. Ka ko ʻetau mītia fakatonga, naʻe maau, naʻe filifili ʻa e ongoongo mo e fakakaukau ʻo lelei, ko e meʻa pē ia naʻe paasi. Pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke lelei, pea te ne hanga maumauʻi e fonua, pea ʻai ia ʻo lī ki he tuʻunga veve. Mālie, ē? Mālie lā. Ko e ʻaho ni, se ko e ʻū fakakaukau ia ʻoku ou fie tānaki atu pē māfana e tata. Ko e ʻaho ni, ko e veve mo e pūpū mo e ngeʻesi kapa, ko e meʻa ia ʻoku feʻaveʻaki. Ko e kuohili he mītia fakatonga, ko e veve mo e pūpū, mo e ngaahi ʻotoʻota, mo e toumo, not worth talk about, not worth examine. ʻA ia, ʻa e tamai tatau pē ʻa ʻAlisitōtolo ia mo Sokalātesi mo ʻetau fanga kui, ē? Mo ʻetau fanga kui. ʻIo, he ko ʻetau meʻa, te ta toki ʻalu taua ki ai, kae tuku atu pē kiate koe, he ko koe naʻa ke ʻomi e kaveinga ko eni. Te ta toki sio fakaikiiki taua ai ki heʻetau founga ʻave holo ʻetau mītia, ke heiʻilo naʻa ʻi ai haʻane tokoni ki he. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe tokoni he ʻoku, ko e tuʻu ko ē he ʻaho ni ʻetau mītia fakasōsiale, ʻoku matolu tuʻu, ʻa hono ngāueʻaki e ngeʻesi kapa mo e pūpū mo e meʻa kotoa, ko e meʻa ia ʻoku tali ʻe Lehāpoto. ʻOku lahi ʻetau seminā he mītia. Tuku ke kaveinga ki heʻeta meʻa hoko. Tuku ke toki sio ki ai, ke ta toki toe talanoa ki ai. ʻIo, heiʻilo naʻa, mo fakafehoanaki, mītia hono ʻaho, mītia hono pō, heiʻilo naʻa ʻi ai ha meʻa. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe tokoni, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe fuʻu tokoni ki he ʻaho ni, ko e ʻaho ni ia ko e ʻalu noaʻia. Ka te ta talanoa pē taua ʻo ta fatongia fakaako ko e vahevahe. Ko ia. Mālō ia Poma. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Lehāpoto. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni kuo ke tuku mo e ngaahi fakakaukau, kuo ke hanga ʻo mai ke ta tātālanga ai pea ta fakatauange pē ʻe tokoni kia kitaua, pea tokoni kia kinautolu ʻoku nau meʻa mai, mo meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa atu kiate koe pea pehē kia Sosiana mo e fāmili, mālō e fai ʻetau ngāue Loʻau ki hena mo e ngaahi fatongia ʻoku mou fai ki he fonua pea tefito ki heʻetau ʻapiako ko ʻApifoʻou pea mo e siasi. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō ʻaupito Pova, ʻofa lahi atu kiate koe mo Lusiane mo e fāmili, mālō. Mālō. Ka tatau ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā.